Iganḏa ñiño kamar ñagara kan parna ñaga fatu? Egaṯiñane meeting, egabwaiña ṯa alotru. Na ŋen iŋi egabwaiña ṯa egarwata ŋen iŋi. Egarwata eđamađia đǝndr iđi na ramađaria. Na ŋiɽiŋinia ŋǝndr iŋi, nḏǝ amađo. Egatǝga watata, nḏǝ iđǝnǝŋ gemǝlnu liji lǝman, nḏǝ ame liji lai, ŋen ŋawǝŋa jiđa ŋen ŋatǝta, agiđu ađalaŋia, na agiđu com ŋiɽiŋinia. Wallahi, gana gana tumuti. Ŋen ŋarno ñagiseicia. Egiđi nǝwađati đǝnŋen nǝŋeṯa. Agabǝcinṯa ṯa agariŋ ereŋ iɽiŋi. Ñagariŋ lǝŋgaraga. Aŋa cina wađaṯe, liji ildi lero ldor alo, nǝlwiti ñerña rettal, erǝnanda indi wajinta lǝñara. Aŋa nǝlwiti ñerña rettal yani. Nǝliñara tǝta, ñañen, aktar min erǝnanda liñara. Ñañen ŋawa. Na ṯia ŋewajinṯi ŋiɽi ŋen iŋi. Ñaṯe ga watǝta. Ŋen ŋen igiseicia. Nḏǝ iđǝnǝŋ ṯe kamađe. Leđa lina tǝlseicu ŋen aṯa. Ŋen ŋano aganna ayuliđe gwaŋ gǝnǝŋ. Aganna yuliđe Arabiya walla yuliđe gwaŋ gǝnǝŋ ara wuji. Nǝŋen tigi tǝŋiđinu ŋa ŋeicia nǝlijin. Yani, tal tatalbala ŋolo ña, nǝŋen nǝŋiđinu ŋoña ŋeicia na ŋǝŋǝra. Điseicu ŋen ŋǝŋǝra ṯa tǝŋiđǝni. Yani, ŋen ŋi jenǝŋen ŋan tǝta, ŋiɽiŋini ŋen naɽe tǝŋere ŋurraṯen. Eđe gero ṯia. Ŋen ŋanṯa ŋen liđia, arǝgǝwiđia ŋiɽiŋi. Egan ŋiliđia, yani machine. Egan ŋiliđia machine walla egan ŋiliđia ala. Kana ṯa tarabeza. Nana, irolitu, ñeriñi egaleleŋe, irolitu agetǝlsu. Na com, ageṯela com, aiyaɽǝđe. Lǝgabǝjinṯa lǝgalǝŋǝnu. Nǝṯia ŋen ŋabwaiña, ŋen nare ṯǝgere galǝŋǝni yeṯen. Nare ṯǝŋen ŋurraṯen. Ŋen ŋanṯa lǝŋgiṯr lame lëndr ala mamađe. Đǝmamađe đǝŋǝra. Alanna, alarabađata, arrai. Ñal ŋitin ŋan đǝn gabǝđata nḏe. Anḏe agetǝlseici ŋen ŋirte, agina labrata nḏe. Walla gan gana tuti. Ai, ŋiɽiŋinia ŋǝŋǝra telefon nǝñoŋ. Ŋiɽiŋinia ŋǝŋǝra telefon nǝñoŋ. Ananoŋ, eŋen pren. Na ole igi ŋara wigi gibañine. Eŋen ŋađam. Ŋen ŋanṯa lǝgabǝđia ŋiɽiŋinia. Na coman ŋitirñer ñen riñi tar mamađe. Na intu ram nǝji ildi ler tun mudri. Nḏǝ leđa leṯo ildi libajinṯa lalo. Nḏǝ leđa leṯa iđǝnǝŋ Kororaŋ walla iđǝnǝŋ Kerwa. Nigir ñara ŋanu, ñarwađaṯe, ñǝlmǝti ala almani liñar tǝlo imudun. Orn đikali, lika narǝro lartu. Bi-raghm innu iđǝnǝŋ giđe narwađaṯe, naŋwađaṯe ŋera, aṯǝŋera mbu ñelŋini, liji le nalnati. Orn com, ñoman ñoman, liji ŋwili narwaṯa nalkǝrne, niele zatu. Gaŋace, nḏǝ gwana to gwaŋ gǝnǝŋ, Gabanṯa ṯa neṯa iđǝnǝŋ nano, walla neɽǝđe iđǝnǝŋ Kororaŋ, walla nuɽǝti đaŋalo, walla oralo, aṯǝlwaɽǝṯu ebaŋalo, nḏǝ gwaŋ gafo gǝntia, ñaŋina aji. Orn ŋen ŋero. Ŋen ŋero ilikǝl ni, nigaseicia ṯa ŋan đǝŋǝra. Ŋen ŋanṯa ananoŋ, ađamađia điđǝna, egaṯa ṯa ađamađia đǝndr iđi, alǝgamađiar, alǝganna alǝyuliđe Arabiya walla alǝyuliđe gwaŋ ni. Lananlo lamǝn lwaiña walla ŋen nǝŋiđǝni ŋicatǝge. Gabanṯa ṯa, nḏǝ lijila weđe tǝŋǝlǝŋ iŋi, ŋen ŋiđi aŋǝreṯe. Ŋen ŋi ŋara aṯa albartrano. Na com, eđamamađe đǝndr iđi. Ŋen ŋǝŋǝra aṯa ñeral mamma. Injiri ŋenu. Kana tǝta iđi eđala ŋatwaiñ. Ñoman ñoman, đama iđi đeo eđala ŋatwaiñ. Đǝŋǝra, ni ñoman ñoman, đeicia. Đǝŋǝra, ŋen ŋanṯa ñagaweđe đalǝŋia đeorano, nḏǝ ŋen ŋara gan ŋeṯo ŋanṯa ŋeicia. Na đeicia, ŋen ŋanṯa nḏǝ ŋen ŋeṯo ŋafan ŋeicia narwađaṯ nǝŋgere, anusrano. Fa ŋen iŋi abwaiña ṯa albartrano alǝlǝŋeṯr, alǝliđr ađam đǝndr iđi đǝŋǝra, na đero ŋiɽiŋinia, na lanliđr, ŋen ŋero ŋutrano. Ŋen ŋanṯa ŋǝlǝŋ iŋi. Alǝganalawar nǝsuk tǝlga, alǝgatwora lǝman, alǝgarǝđa lǝman. Ŋen ŋabi alǝgarti.